Senina ras turang ja pe kam ringan i bas paksa enda, sangana kita ersikap guna peletakan batu pertama oleh Pendeta Ketua Klasis. Perpulungen si ermeriah ukur, malem ateta i bas wari enda, i bas kebaktin wari Minggu si badia enda ilakoken peletaken batu palas pembangunen gedung gereja GBKP Perminggun Ngabang, Sungai Asam. Tek kita Tuhan hadir i tengah-tengahta. Ope iterusken kami ngogeken liturgi, ngogeken lebe berita acara, meluat i bas kam. I jenda reh aku, erjimpuh man bandu, o Yesusku. Karena secara peletaken batu palas pembangunen gerejanta i bas ingan. Nadai sa uga kin lagungku bas geluhku, alemi min aku. Kami pe mindo penampat man teman-teman kami si lit i Pontianak, rikut Singkawang, Sanggau, Parindu, ras kerina wilayah si lit i Kalimantan Barat, terkhususna majelis wilayah si lit i Jakarta. Ya, mudah-mudahan dalam rangka istilahna Natal tahun 2021 enda enggo kari kita jenda, walaupun lenga kari dung 100 persen. Jadi harapan kami enggo banci kita Natal bas tahun 2021 enda. Rencana maka ibangun GBKP enda makana mengembangken budaya Karo si lit bas Kabupaten Landak enda. Jadi si lenga pe kari ia masuk ku jemaat GBKP, gelah enggo banci kami ras-ras usur ngembangken budaya Karo i perantauan enda. E me kap saber ate. Bau le bage ikataken Rasul Paulus pe i bas Epesus 2 ayat 20 nina, "Kam pe ipajekken i babo palas itamaken rasul-rasul ras nabi-nabi, janah Kristus jine me palas persuruhen." Gundari ngata bujur kami ku Dibata lebe. I ja bas terlaksana mulai kin arah pertama nari seh si gundari lancar kerina, puji Tuhan. Jadi si paling membanggaken i bas kami kerina, bagi Kalimantan Barat, jadi Singkawang, Sekadau, Sintang, kerina enggo nuduhken semangatna kerina ndai. Jadi kami pe enggo ka tambah semangat ka gundari enda. E pe mindo denga kami tole man Dibata. I ja bas memang enggo sukses, tapi melala denga nge enda si man pikirenta si ku depanna. Jadi kami lebe arah Runggun Sungai Asam sangat-sangat bangga. Labo kepe lit si la mperdiateken. Kerina kalak Karo i ja nari pe turun kerina mperdiateken kami jenda. Harapen kami i bas si idah ndai i bas kerjata enda, i bas peletaken palas batu pertama GBKP Perminggun Ngabang Sungai Asam, sangat bersyukur man Dibata, sebab ipasu-pasuna, iberekenna cuaca ras dahinta enda sukses. Jadi idah kami ka pe ndai janah begiken kami erkiteken enggo ipasang palas batu si pemena, maka senina turangta si daerah Sintang, Singkawang, Sekadau, ia pe semakin semangat, semakin tumbuh imanna, maka berkeinginen ka ipajekken ka me gereja GBKP. Jadi GBKP enda em menuduhken sada i bas kita suku Karo. Jadi erkiteken arah budaya enda maka banci kita jumpa ras senina turangta i bas perantauan enda. Jadi erkiteken lit kari GBKP perminggun Ngabang, lit ka acara si bagenda rupana, siundang senina turangta ka, si arah Singkawang, Sintang, Sekadau, reh ka ia. Jadi, kita pe kari sidukung ka senina turangta Singkawang ras Sintang, Sekadau, i bas majekken sada gereja GBKP. Jadi, harapan kami ku depanna, kami kari Sungai Asam Ngabang semakin bertumbuh iman kami, gelahna banci pajek gereja enda, janah ngawan perpulungen pe reh teremna. Jadi, ras-ras kita ertoto, gelah Dibata si masu-masu. Percaya kami mungkin untuk ke depannya perkembangannya sangat maju. Terlebih antusias warga Karo jenda, kerjasamanya sangat, apa, intensif, bage pe untuk ke depannya kuakap eksis lah, khususnya kita gereja GBKP, khususnya Ngabang. Jadi kami pe khususnya warga Sintang, lit sura-sura kami erban gereja baru i Sintang, khususnya GBKP. Em sura-sura kami kerina, khususnya kalak-kalak Karo si lit bas Sintang. Sada lebe panitia sudah cukup berusaha maksimal ya, guna majekken gereja GBKP i Ngabang enda. Tentu melala hambatan, tantangan si hadapi panitia. Tapi dah kami faktana i bas wari si sendah, banci kita meletakkan batu pertama. Enda me tandana bahwa rencana panitia ipasu-pasu Dibata kal. Maka ngarap kami maka dahin si mehuli enda iterusken oleh kerina jemaat ise pe labo ndobah kerina kalak Karo ambil bagian. Adi la kita kerina ambil bagian, melawen kari pajek rumah pertoton enda. Enda me harapan kami. Ula kita sipandang punjuten, tapi sidukungen kerina. Ya, ngarap kita memang Singkawang pe suatu saat kelak terbangun gereja GBKP. Dengan harapan komunitas kalak Karo pe reh buena ka jah. Siban ka PJJ pagi enggo reh teremna kita pulung, kami pe reh ersadana ka arih kami guna langkah-langkah berikutna. Kuakap. Jadi, terpuji Tuhan, i bas pelaksanaan batu pertama perminggun Ngabang enda, iakap kami enggo mejile. Kami pe sebagai gereja i bas Parindu nari ngataken selamat man bandu kam perminggun Ngabang. Enggo banci silakoken peletaken batu pertama silaksanaken ndai arah erpagi-pagi. E makana mari senina turang ngawan ni perpulungen GBKP, i ja pe kita ringan, mari sidukung, mari sidukung gelah meter pagi pembangunen gereja enda sidungi alu keleng ate Tuhan man banta. Jadi enda me akap kami banci sipeseh kami, kami mewakili perpulungen Parindu, ngataken sekali nari man bandu, selamat, salam sehat man banta kerina. Alu litna acara enda, diarapken kami maka man bandu senina turang kami, khususna si lit Kalimantan Barat enda, Sekadau, Sintang, bage pe Singkawang si enggo ersura-sura. Maka ersemangatna kam, gelah banci ka ilaksanaken kita si bagenda rupana, Tuhan si memberkati kita kerina. Kami mengucapkan selamat i bas peletakan batu pertama i bas perminggun Ngabang. Semoga pembangunan yang dilakukan di Ngabang gereja cepat dilakukan dan cepat mendapat bantuan dari pihak manapun, dan kami mengajak semua yang merasakan berkat Tuhan, mari lihat, mari dibantu, karena bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Kap-kap ngenca Bapa, tuhuna ndai sa, uga kin lagungku bas geluhku. Ya, si pemena tentu ngataken bujur man Dibata, erkiteken acara kebaktin i bas wari enda enggo banci erdalin alu mehuli. Bage pe acara namaken batu palas si pemena guna membangun gereja GBKP perminggun Ngabang enda enggo erdalin alu mehuli. Rikut pe bage pe ras acara kerja rani si lit biasa bas kalender GBKP Karo enda pe enggo erdalin alu mehuli. Janah acara e sikap kerina, amin pe cuaca kurang menguntungken, tapi idah kami la lit kurang semangat kerina jemaat Tuhan guna muji memuliaken gelar Dibata. Si enda kerina erkiteken Dibata si erdahin, e maka kami i bas gelar perminggun Ngabang ngataken mbue bujur kerina man kam kerina sangkep nggeluh kami, la ipilih kami i ja pe kam ringan, la ipilih kami i bas ja pe kam erkebaktin. Tapi tek kami maka kam tetap engkelengi kalak Karo, engkelengi kerna budaya ras peradaten Karo enda. Emaka mari kerina kita kalak Karo i ja pe kita ringan, tetap sidukung, sebab gereja GBKP enda salah sada gereja si dominan untuk melestariken adat ras budayanta. Jadi, enda me kap kami si banci belasken kami bas paksa enda. La lit lebih si banci kataken kami, kerina si enggo sikap ibanndu, Dibata ersemulih man kita kerinana sangkep nggeluh, kalak Karo terlebih bas kita kerina jemaat GBKP Karo. Maka akhir kata kataken kami, selamat wari Minggu, Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, jemaat, keluarga Karo, khususna GBKP. Kami i bas gelar Runggun GBKP Pontianak, sekali enda reh ku Perminggun Ngabang Sungai Asam, erdandanken tenah Tuhan, makana bas wari enda me ibahan peletakan batu pertama kerna pembangunen gereja i Ngabang Sungai Asam enda. Jadi, arah gelar Runggun ngataken bujur lebe man bandu kam kerina, keluarga Karo, jemaat GBKP khususna, ja pe kam ringan, baik i Klasis Jakarta Kalimantan enda, bage pe mungkin i bas klasis si deban, sabap teh kami maka mbue kam mereken penampat kerna si e. Sebab arah penampat enda me makana dahin enda enggo banci terlaksana. Raduken si e, kami mindo tetap pertoton ras penampat dukenana, guna banci makana GBKP Ngabang Sungai Asam enda banci kari berkembang terus. Pengarapenta makana i bas akhir tahun 2021 enda kari enggo banci pajek gereja enda, banci kita ernatal jenda. Bage me pengarapenta, bage me toto ras pemindon kami man bandu kerina gelah ras-ras kita ertoto. Berikutna makana man kam kerina teman-teman kami si nilit i bas Pulau Borneo enda, khususna Kalimantan Barat. Enda enggo ka lit rencana ras enggo perlaksanaken kerna PJJ pemena i Singkawang, ras enda enggo ka lit pemindon i Sintang ras Sekadau ipersada kari. Makana iarapken kami, kam kerina, kekelengen kami, keluarga Karo khususna, ras jemaat GBKP lebih spesial, i ja pe kam ringan, ertoto kita. Makana tuhu-tuhu GBKP pe banci tetap muji-muji Tuhan, bekerja sama ras masyarakat setempat, e makana tuhu-tuhu GBKP pe reh belangna i bas taneh Kalimantan Barat khususna. Bage me pengarapen kami, i bas gelar Runggun sekali nari, i bas gelar jemaat GBKP, Runggun GBKP Pontianak ngataken bujur man bandu kerinana, kam si ikut bagin, kam si enggo berpartisipasi i bas kegiatan enda, terpuji gelar Tuhan, reh ulina tetap kiniersadanta. Tuhan masu-masu kita. Shalom, mejuah-juah. Bujur. Setelah melalui proses panjang, GBKP di Kabupaten Landak dimulai pembangunannya. Pembangunan GBKP di Ngabang ini membuktikan warga Karo peduli dengan pembangunan iman dan budaya. Gereja Batak Karo Protestan, GBKP, secara sinodal terus berusaha hadir melayani jemaatnya yang saat ini banyak yang merantau dari daerah asalnya, Kabupaten Karo, Sumatera Utara. Di Kabupaten Landak, warga suku Karo telah lama hadir dan bersinergi dengan masyarakat asli, baik dari sektor pemerintahan maupun sektor usaha mandiri. Untuk itu, GBKP memandang perlu mengadakan sebuah gereja untuk mewadahi warga suku Karo yang ada di daerah itu. Terlepas dari dominasi gereja mana berasal, baik jemaat GBKP atau non-GBKP dapat bersatu dalam budaya Karo. Sehingga tepat pada tanggal 15 Agustus 2021 telah dilaksanakan pencanangan pembangunan gedung GBKP dengan dilakukannya peletakan batu pertama gedung gereja. Bercimpuman bandu, o Yesusku. Kam kat ngenca Bapa. Dengan adanya gereja GBKP di Ngabang semakin meningkatkan keimanan jemaat dan pelayanan gerejawi, karena selama ini kegiatan beribadah masih dilakukan dari rumah ke rumah jemaat. Alemi min aku, rasa sapken dosaku.